ikatlung Domingo ning Karaniwan a Panaun. Ipanin niyo ang trumpeta sa ating pagkabagabag. Sa Diyos tayo'y tumawag, sa ating mga kaaway tayo ay kanyang iniligtas. Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara at ang kahayahayang lira. Ipanin niyo ang trumpeta, ipanin ang trumpeta. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Espiritu Santo, manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Aduan ta king Ginu ing pakalulu na, karing penandit a selangsangan tamu ing mangasanting nang kapagnasan king bie tamu. Ikang babie kanuanan karing kekang alipan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ban ausan mu la ring makasalanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang lugud a alang angga, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, parati ta sanang manatili king tapat a pamakiyagum keya, angga king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Kaniting misa, yabe ta la king kekatang panalangin ding kapatad tang masakit, ing kalusugan nang Nida Dizon, at anti mu rin ding meyangu bie, Emilia, Maria Isabel, Hermenegildo, John, at ding sablang kaladua king purgatoryo. King kasalpantayanan at lugud, manigapu ke keka, o Ibpa, ing ingatan me ing pamilya mung makatipun ngeni keti, king kekang pakalulu at malugud a ganaka. Ala keng pamisip a e mu mo sana belikdan, alang luang e mu pilisan, alang tulang e mu pinsinan. Kapamilatan ding panalangin nang Jesus, ding kanuanan a mipangaku karing maluka king Espiritu, tairan da ke sanang painturu karing e pabilang mung pibandian karin banua. Iti ngan aduan mi, kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Genesis. Miras yang 127 banua tua i Sara. Mete ya king Kiriat-arba, karin Hebron ning Kanaan, at pigpaldasan ne't pigmalunan Abraham. Likuan ne ing bangke, ban pakisabian na la ring taung Heteo, ngana karela, Bista man metung ku mung makipanuknangan libutad yu, pasaliwan yu ku sanang kapirasung gabun a gamitan kung pikutkutan king mete kung asawa. Kaybat na nita, kitkut neng Abraham ing asawa nang i Sara king kuweba ning gabun karin Macpela, arapan na ning Mamre a ausan dang Hebron, king labuad ning Kanaan. Ngeni tutu neng matua i Abraham, pepanuanan ne ning Ginu king sablang bage. Nganang Abraham king pekamatuang diling alipan king pibale-bale na, a panibala na king keyang pibandian, Ibili me ing gamat mu pilatan da ring kanakung puad, at isumpa mu kanaku, king lagyu na ning Ginu, at ing Dios ning banua at yatu, ing e me panintunan a iyasawa na ing anak ku karing memalen na ning Kanaan, nung nu ku manuknangan. Ing buri ku, munta ka king balen ku, at karing kamaganak ku, at karela me pilinan ing maging asawa nang Isaac. Nganang mekibat keya ning alipan, O nung mo pung e ya bisang tuki kanaku ing babai, ban manuknangan king lugal a iti? Malyaring i Isaac ya namung munta king labuad a penibatan yu? Pekibat nang Abraham keya, E me tutuki karin ing anak, nanu man ing malyari. Ing Ginu, ing Dios ning banua at yatu, leko na ku king bale nang tatang ku, at king gabun na ning kanakung pamilya, at pengaku na kanaku, king ipagkalub ne ing labuad a iti, karing maging lahi ku. Paralan neng makauna keka ing angel na, ban saupan na kang manakit a yasawa na ning anak ku karin. Nung sakaling e mabisang tuki keka ing babai, anti kang alang simpa kanaku. Dapot e mu papalyarian ing ituki me karin ing anak ku. Manuknangan ya kanita i Isaac king sakup ning Negeb. Sisilim kanita a ibat karin king Beer-lahai-roi. Linwal ya ban maglakad king marangle sasalubung kanaku. Yapin ing panginuan ku, nganang mekibat. Inya migtakap yang lupa i Rebeka. Belita na ning alipan kang Isaac ing sablang depat na. Tiki neng Isaac i Rebeka kilub na ning tolda nang Sara a ima na, at meging asawa ne. Liguran neng Isaac, at makanyan ya mebawas a lungkut king pangamate nang ima na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, pasalamatan ye ing Ginu, uling mayap ya. Pasalamatan ye ing Ginu, uling mayap ya. Pasalamatan ye ing Ginu, uling mayap ya. Ing lugud nang e kukupas alang angga. Ninu ing makasambitla karing malang depat na ning Ginu? Ninu makaibie sapat a kapurian keya? Pasalamatan ye ing Ginu, uling mayap ya. Mapalad la ring taung tutupad karing utus na, ding parating darapat king matulid. Ginu, e mu ku sa kakalingwan potang ing kekang balayan keka neng saupan. Pasalamatan ye ing Ginu, uling mayap ya. Iyabe mu ku karetang kekang sagipan, bustan mung kanakung tangalan ing kasaplalan ning kekang balayan, at king karelang tula makiagum layun ligaya karing sablang ibat keka. Pasalamatan ye ing Ginu, uling mayap ya. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Wikain mo po, nakikinig ako sa iyong mga salita. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kabang maglakad ya i Jesus ibat, ikit ne ing metung a talapanyingil buis a milagyuan Mateo. Makalukluk ya king keyang opisina, nganang Jesus keya, "Tara, tuki ka kanaku." Agad-agad tinigto ya i Mateo at tinuki ya keya. Inyang i Jesus, kasalukuyan nang makipangan keta kari Mateo, atilu naman karin ding dakal a talapanyingil buis ampon ding makasalanan. Mekisulu la karela keya at karing keyang alagad. Ding mapilan a Pariseo ikit da iti at ngarang sinabi karing keyang alagad, "Bakit makisulu ya karing talapanyingil buis at karing makasalanan ing kekayung maestro?" Dimdam nong Jesus at nganang mekibat, "Ding taung alang sakit e la mangailangan doktor, nune reta mung ating sakit ila ring mangailangan keya. Pag-aralan yu nung nanu ing kabaldugan ning anti kaniting kasulatan, 'Pakalulu ing buri ku, aliwa ing sakripisyu.' Pablasang e ku dinatang ban ausan ku la ring banal, nune ring makasalanan." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu. Ninung makasalanan? Aku, ika, ding aliwa, itangan. Atin tangang kasalanan. E tamu asabing ala tang kasalanan. Pera na mu nung matas ka lawe keng sarili mu at e mu akakit ing agagawa mung mali. Pero nung surian me, itangan, makasalanan tangan. At kailangan taya ing lunus. Lalung-lalu na nung detang kasalanan tamu, e tala apanyawad tawad karetang taung adaptanan tang kasalanan. At ing makapamatawad mu talagang diretsu, ing Apung Ginu. Uling ya mu kabud ing Dios a mapaglunus. O yan pu ing puntu na ning kekatang ebanghelyo ngeni. I Jesus, inagkat ne i Mateo, ing metung karing ebanghelista. Adwa la pu ring meging alagad nang Jesus a sinulat king kuwentu tungkul kang Jesus. I Mateo, ampo pa i Juan. Dening adwa, orihinal nong apostol alagad Jesus. I San Lucas, i San Marcos, meging converted la o meyagkat la kapamilatan nang San Pablo. I Pablo yang akayabe rang malambat. Anya, nung surian me, ining Mateo ngeni, ing kukuwentu na, ya pin ing karanasan na tungkul kang Jesus. Nung makananu nang peparamdam kaya ing lugud, ing lunus ning Dios. Anya, anyang inagkat ne, agad-agad likwan ing obra na anting talapanyingil buis at meging talatuki neng Jesus anggang kamatayan. Angga king asulat ne pin ing kuwentu tungkul kang Jesus. So, ita ngan, kailangan taya ing lunus ning Dios. Anya, ding Pariseo king kekatang ebanghelyo, e ra asabing ala lang kasalanan, anya ila, e la bisang makiabe karing ausan dang makasalanan a talapanyingil buis. Anya ngana pin Jesus king kekatang ebanghelyo, "Ding taung alang sakit, e la mangailangan doktor, nune reta mung ating sakit, ila ring mangailangan keya." So, ita ngan kailangan taya ing panulu. Nanu ing panulu? Ya pin ing lunus ning Dios, ing kapatawaran ning Apung Ginu. At ing kaduang pupuntu nang Jesus king kekatang ebanghelyu ngeni, ya pin ing nung itamu kelunusan na kata ning Dios, sana mabiasa tamu mu namang maging mapaglunus karing mikakasala. Uling petawaran na kata ning Dios karing kasalanan tamu, melunus ya ing Apung Ginu king makasalanan tang pamibiebie. Anya, ing Apung Ginu, buri na, pagawa na, ngana pin king ebanghelyu, pakalulu ing buri ku, aliwa ing sakripisyu. Buri nang sabian, pakiapusan taya. Pakiapusan taya ing Dios a mapaglunus. Amen. Panalangin ning balen. Manalangin tamu king Ibpa, ban kalupa nang Mateo, agad tang makapakibat king aus ning Ginu, kalingwan ing material a pibandian at makasadiang miyampang sakripisyu. Nga tamung manalangin, Ginung dinatang para karing makasalanan, ausan mu keng tuki keka. Ginung dinatang para karing makasalanan, ausan mu keng tuki keka. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, king pamanuki ra kang Kristo, mitmung tula ra sanang gampanan ing karelang bukasyun, panalangin ta king Ginu. Ginung dinatang para karing makasalanan, ausan mu keng tuki keka. Para karing pamuntuk ning bansa, ing karelang pigagap ya sana ing ikasaplala ring karelang sasakupan, at aliwa ing sarili rang kapakanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginung dinatang para karing makasalanan, ausan mu keng tuki keka. Para karing kayanakan a agkatan nang tuki keya ning Ginu, agad la sanang makibat king amun na, at matula ra sanang ayunan iti ring karelang pengari, ipanalangin ta king Ginu. Ginung dinatang para karing makasalanan, ausan mu keng tuki keka. Para kekatamung makatipun ngeni keti, kalupa ning Ginu, magobra ta sana e para karing banal, nune para karing makasalanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginung dinatang para karing makasalanan, ausan mu keng tuki keka. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, king pamanaus mu kekami, e ke sana parating manyawad palugit, kalingwan mi ing migit a lugud king kualta at material a bage, at e ke sana tutuknang pupuri at pasalamat king panyatang mu para karing palpikasala. Ikang mabie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. King gamat mi darala mi, haining kekeng sarili, babo ning altar ibie mi, pabanalan mu sa aduan mi, bahalang paninap pangisnawa mi, bahalang isipan at daptan, bahalang kaburian at kapagnasan, bahalang lugud at pakamal, king gamat mi darala mi, haining kekeng sarili, babo ning altar ibie mi, pabanalan mu sa, aduan mi. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun, deting tinape at alak, matampang tanggapan no ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu ing daun karing gamat mu, ikapuri't ligaya ning kayang lagyu, kekatamu ing kasaplalan ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu ming Dios, mananu na sanang ing tinape at alak a pigkalub mu para king kabiayan mi keti king yatu, maging sakramentu ne ning bie ming alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Iyatas yo ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristo a Ginu mi. King dalise lugud pagmasusian mi ing kayang kamatayan, king mabie kasalpantayanan papasiag mi ing kayang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli na nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Lain makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, ngaming sasabi: Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri, binie ne ing kalis karing kayang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti, iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo datang yang pasibayu. Inia ngening gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, at i Florentino ing kekaming Obispo at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainaun at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Anting metung a pamilya, pangadyan taya itang panalangin a tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami king sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at kayupayan at ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa pabalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me at pagbilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit tamu pu ngening mikakametung ta king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako karing kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, oini i Jesus, ing Kordero ning Dios, ing milalako karing kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mawari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios, a Ibpa mi, pagkaluban mu keng dake king metung a tinape at king metung a kalis, at gawan mu keng metung kang Kristo. Saupan mu keng miyatad king kekang kaligtasan at tula king mabilug a yatu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ume tana at isundu ing pamanuki kang Jesus a mapaglunus. Salamat king Dios.